А, отец Сергей, висьтыштӧй миянлы, вот, кыдзи колӧ сиктын, сиктса олысьяслы овны ладӧн да бурӧн, медым найӧ ӧтув олісны, муслунӧн да ёртасисны ӧта-мӧдыскӧд, но, в общем, мед олӧмыс бур вӧлі сиктас, мый колӧ вӧчны та могысь? Но, медводз, видза олад, чойяс да вокъяс, дона ёртъяс, донса коми войтыр. Дерт, шуам, быдӧнлы окота овны бура, быдӧнлы окота овны мирӧн, ладӧн, медым ӧта-мӧдӧн не пурсьыны, не саксьыны, ӧта-мӧдтӧ не лякны, не пӧдтыны. Да, тайӧ сэтшӧм тырмытӧмторйыс эм коми йӧз пӧвстын, кор найӧ тэныд кӧ лёк, быдторнас отсыштасны. А тэ тай кӧ наысь бурджыка олан, тэ сідзкӧ налы медся ыджыд вӧрӧгнас лоан да паныд султысь-мунысьнас. Тайӧ висьталӧ сы йылысь, мый ми ӧта-мӧд дінӧ, ӧта-мӧднымӧс огӧ радейтӧ. А радейтӧмыс чужӧ сэк, кор ми бергӧдчам радейтӧмыслӧн подув дорас, радейтӧмыслӧн вуж дорас. Медся ыджыд радейтӧм — сійӧ Енлӧн радейтӧм. Сибӧдчӧй Енлӧн кывланьӧ, кывзӧй Енлысь кывсӧ, лыддьӧй сійӧс, и сэки вежа лов тайӧ лыддьӧм, кывзӧм пырыс кутас ловзьӧдны тіянӧс и сетас тіянлы зэв ыджыд козин. Муслун. Муслун асланыд челядь дінӧ, ас дінад медводз, йӧз дінӧ, сиктса йӧз дорӧ. Быдӧн тӧдӧ сэтшӧм евангельскӧй шуӧм: «Радейт матыссатӧ, кыдзи ачыд асьтӧ». Быдӧн гӧгӧрвоӧ, мый колӧ радейтны матыссатӧ, но вунӧдӧны, мый медводз колӧ кужны велӧдчыны радейтны асьтӧ. И асьтӧ радейтігӧн и радейтӧм пыр тэ кутан аддзыны матыссалысь шогсӧ, могсӧ, нуждасӧ, тырмытӧмторсӧ, и кутан муслун кузя, муслун пыр отсавны. А он пӧдтыны, он лёкавны. Мед Еныс бурсіас тіянӧс да сетас тіянлы меным. Аминь.